Falukha ita zui ba erönua basöbasö dödö. Uŵa'ö da ama ina fefu, ya'ahowu. Fatua lö ta'erönusi daroma Lowalangi ba zi ma'ökhö andre, ba tahonogö dödöda ua mangandrö ita. He So'aya, ya'ugö wangorifima, ba ya'ugö wondrege zabölö sanolo ya'aga si lö faröi khöma bongi ma'ökhö. Tologa ba wo'erönusi taroma Lowalangi ba zi tanö owi andre. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso ma'andrö saohagölö. Amen. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, si tobali erönuada ba zi ma'ökhö andre, Kami, 1 mbaŵa si siŵa 2022. Ya'ia da'ö si tobali tuhonia, fa'abölönia zondrorogö ba samaeri fa'auri. Tehalö moroi ba zura Sinunö 139 ayati 1 irugi 8, ba inönö ayati 13 irugi 18. Ba si tobali tuho ni'erönusida ba zi ma'ökhö andre, moroi ba zura Sinunö 139 ayati 5. Imane, "No öfa'u'u ndra'o, he moroi föna, ba he moroi furi, ba no ötufa ndra'o tangau." Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, tölada andre ba no ndrotondroto sabölö moroi wa mbotoda, nibe'e Lowalangi si tobali danedane ba nga'eu, sotuhini botoda. Töla högöda faoma tötö'a ndrotondroto andre fondrege zombuyu ba soguna. Na tetutu ba ya'asogö wökhö ba tekiko mboto ma'asambua. I'ila sibai Lowalangi wangehao botoda andre. So zombuyu ba so zi tefati. So göi zabe'e ena'ö tola terorogö zombuyu. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, i'erönusi Dawido wa'abölö Lowalangi. Ya'ia da'ö fa'abölönia si tola mamazökhi, mondrorogö, ba mamaeri fa'auri. Ba no faehu nifalua niha na igogohe wamatörö. Niha abölö i'onangegö mbotonia samösa ba i'osiwawöi niha bö'ö. Niha göi asese i'osiwawöi nawönia börö wamatörö si so khönia. Tobali, fa'abölö Lowalangi i'otahögö baero moroi ba mbotonia, ena'ö terorogö wa'auri niha ni'omasi'önia. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, na ta'osisi'ö wangandrö Dawido, ba tola tafahaö ita ba wame'e dumaduma nifalua Lowalangi ba wamalua famatörö. Fefu ita so khöda wa'abölö ba fa'atuatua, heŵa'ae fabö'ö ngendroli ba fetaro. Andrö da ta'oguna'ö ndrotondroto ba wamaeri fa'auri ma'asambua. Da tatema'ö faoma fa'ohagölö wa'omasi Lowalangi. Fa'omasi Lowalangi zangabölö'ö tangada ena'ö böi taböbö tabözi dotoda andre ba fayaŵa ita. Böi tagokhöi dangada ba wanezu awöda, börö wa'afökhö dödö. Ena'ö oroma nifaluada ba wangomasi'ö awöda, ena'ö terorogö wa'aurida. Irugi da'ö taroma Lowalangi, ba ya mutolo ita So'aya. Amen. Tafuli talau mangandrö. He So'aya, ma'andrö saohagölö, no ötolo ndra'aga fefu, heŵa'ae no faehu-faehu ndrotondrotoma, ba no faoma terorogö moroi ba wa'ebua dödö Zo'aya. Ba iada'e fahowu'ö khöma daroma limö, ya tobali fa'ohahau dödö ha wa'ato ndra'aga zi no mamondrongo. Ba döi Yesu So'aya ma'andrö da'e. Amen. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, böi olifu ita ba wo like, ba wo komen, ba wo subscribe, ba tabagikö göi ba nawöda, ena'ö ato niha tefahowu'ö moroi ba daroma li andre. Si mane da'ö daroma Lowalangi, ba ya mutolo ita So'aya. Ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.